Sükümsa, aki kihu kümtsü pesü, atsütsa yeghi, azüghi no thoka kümtsü puroksu, ampeu alo kizü lo saghili paghi ani. SBK Ministry lo, sakhe kivimi, küpülümi, kijehi ishi, aloki kemi küpülümi na kishi khokhinepe, akha kirin shikela, timi no tomla re chekeu, aghi shi po lo tol re chenya na nyungu ite, bo generation. Aki bo thakmu lo, ala shalaki, Jerusalem kidau shepache. Tipau lo azüna keu to ishi chekena keu toi, khokhinepe atsa lalo uthu küthü ala shakha khena Alhou vilo Daniel na tishi inkhu ache. Avelo agha shimla keu do. Ina kükümza keu phinhemgha khapu, khapu vekeu, khapu ithu khokhinhemgha no, ampeu ilhou lau iu sükhope ighana akirin she, alo tsana ishi, ipe pani, khokhinhena inkhu keu, tipau vechona timi no tomla keu, alo no tol vetsü chekeu. Khokhinhena inkhu keu ghishi, fighting the battle on knees. Akirin shiveni. Atsütsa yeri, azüghi no thoka kümtsü puroksu, abo thulo na chekeu, nikha kulu nempeu Jisü ampeu, sükümsa keu kümtsü pesü otsani. O tini, SBK Ministry lo, ampe shepha lo ampe lo, thaki kumqo mono agi kiho otsüche keu hoho lo, ishi nung no chini sha keu ye, khokhinepe inkhu keu vecho no, oghung kükano, kükano timi no tomla na chekeu kümtsü tol vetsü chekeu tsa chilun keni ngoi kutokughoi pe, oki züle hetsüpe kumqo pe ngolva kiho, ongo agha na nung no kumqo pe agi ashep chul vetsü. Oghung kimte na hile che loghol vekemi kümtsü kükümsü mlolo, ashilo kükümsü kümtsü gha küküpe khivetsü pu oghung kükana kümla shitsü no, aghung lo chikulu, aghung lo ithukulu, eno aghung tsa ve thakulu küka pesü ni ngolo akümla shitsü penke khünju ani. Niwo kewami ghi umqemle kimla ki, ola una küka kumto eno ngwa gha heku shani. O mije tsütsa kha pesü, o kimgholo, o ghili pilkeu kha pe, o jek jeshilu kepu, eno o kha kupelu kepu, no nani kümsü penke, nikha kulu nempeu Jisü lo khünju inkhu ani. Amen. Akirin ye, Lhoksa kugha no timi tsa pi akeu lono timi kha khilu chekeu tsa pi lakhi. Akirin ye tughamu no timi ghungu kha thape ngo akeu lono kha khiphelu chekeu lakhi. Akirin ye aküzü, zümo ikeu lhaye no timi shi kughuzu pe timi pelo aloku pu akümla lhoksa shi achepe ikeu lono timi kha khiphelu ve chekeu lakhi. Akirin ye hepdeve de chekeu lakhi huno pono khokhinepe inkhu thuvenge no kile no agho kümkhü lo ighilu ve chekeu lakhi ke. Kümtsü ngo no kiqheu, akirin ye kungugha kha gho kha khilu chekeu lakhi. Ezra ke tuba zho kunglo, Ezra no khokhinepu akirin shikeu ithepisi vekeu ningu no chiluvai. Ezra no hile khokhinepu akirin shikeu lono Israelmi Alhou hepdesü züko vekeu Alhou lo sachile keu aküka tipau. Timi no tomla vekeu Alhou no, akirin vecho no, tol vetsü keu ningu no, itihi chilo akeu ye. Ezra no inami yeghi lo ngoye pu, o Jerusalem kümsülu pu, o Jerusalem, o Israelmi, Alhou timi kishi khava kea, pa ye tipaqo ghili thinshi vekeu ghono pano timi puwe. Israelmi qo kishi khava kelu no jukuno, panongu life condition, panongu spiritual condition, ashilo panongu no kha keu, aghungu no panongu kishi kha keno, yeghi pu idele keno, ilo kilo keno, Israel no timi puwe. Timi tipaqo no yeghi pu Israelmi qo ithulu keu lo ye, Israelmi qo ye Alhou pheve no pove aghi. Alhou no aza panongu tse. Israelmi iu timi ipke qo ye Alhou mtha kini totimi kape ani pushi kelo. Alhou mtha kini timi qo pelo no nga totimi lupe kelo. Eno nongu ye ajulhou mla keu, kughu lhaye lo chekeu qo tipaqo lhaye, hau vekeu lo pi Alhou ye Israelmi lo aza tsüpe pa ache. Ikemu qo Ezra no. Ikechilo Israelmi qo kishi khangelo jupu eghenei lo pilo kela kimqono o Israelmi thulu keu lo ye, Israelmi qo ye Alhou mtha kini totimi ani pulu khale. Alhou mtha kini kitimpuqo dolo panongu nga totimi Alhou timqo luvepe. Ipu panongu ye asa tu jilomla keu, ena tipau khukupha ele lo yepu, chumzi shomzi keu, zituzgha keu, ghau ghale keu, kitim totim dolom kemu keu, khukhuve keu tomo, shikeu sita keu, Israel la tipe. Israel na tipau chilkeu lo kila ipaya kümza pegha kauve. Paya kümza pegha kavya. Alhou timi, Alhou na iu timi pivekya paya kishipuisha Alhou hepdevekya. Kishipuisha Alhou khivena kovekya. Alhou panongu ghola khavai. Alhou panongu, Alhou ngaga panongu ghola khavai. Israel pua ithi pu paya. Paya khipano pua ke pop chobu sakhve pu paya. Ayerle ihi kai. Israel na tisha ke ghola kila. Oi ninye. Yahweh, Jerusalem la Jehovah, ni sasü kha chekeu lho kheveno kove kemi koi kepi kümsülve kemi kümtsü paghola kasüve mlo kai. Kuchopu zü kishive kethou. Israel na ayegla zakeu alno na ide thore popa ya khokhinelve. Ene tisheno Israel mkove uno pa ya akerin shutve. Israel akerin shutve ke ulo kilo pa ya. E panongu ye sho hepdevai, panongu ye sha khine shivai pi pa ye, kisha kirin shimoe. Yemu Israel na kirin shikyu ye, ningu ya khine shivai, ningu ya hepdevai. Ngai no golo khavai, o ngo gau tim golo khavai, ningu ku shuvele pia. Ningu ya gun kuna shivai, ningu ya iri kuna shimai, ningu ya khine na ningu tsuchine. Israel na gha kam ko alhula akiring she. Tishena. Iki khe shilpit bolo kulolu kemi kümtsü. Israel na lo ta ka pya shishkila. Tipo chilve kemi kümtsü. Alhom ta kemi to kemi sa in kushi pe ngo ake ko, ena kemi tipo ko kümtsü phelena. Alhom lo gele ke khau. Ku kemu zubzu. Ayerle hibzu. Khokna pe ga alhom lo. Akiring shi tsuki khau. Kono kono Israel lo kulo khapu tipau. Gata le gul gele tipau kümtsü Alhou lau gele gelo no. Alhou timi shiloi. Israel as a nation. Covenant nation. Israel yapana Alhou sasü gata yapa Alhou sasü gata le timi Alhou timi. Shayana ki shilesi ache timi. Tira muno. Kughou no Alhou timi Israel mi ikyo kogholo timi lakhi no akhne shiven kino timi tipaqo Israel mi kümtsü akhne shiva ikyo tipaqo lo ilo veche timi lakhi khine no kümtsü gha kiti kheve kiti kheve pu timi kümtsü gha akhne kyo Alhou ye kihi veche. Kiche kyo aphoto shi pale thulpe pa kyo ye. Israel mi kono Canaan le lo chekela Alhou no. Panongu lo piye, Jericho phule he khole, epu kubo le, epu kile kima keqo khi thare no nonga, Canaan le lon ke kuma ke, nonga la sho sa ga mi tipo bai na phule tipa no sho ngo va ke. Ina ka tsinge no ma shil venan ke, Jericho kubo le, epu kile akemi kümtsü ke khire ba na ma, akeqo tsubu kitsa le, epu nonga kumo ke no nonga, le je Canaan le lo vele ka lo ya zas ke. Kümtsügha polo ngoloi, kümtsügha kishiloi, agtoloi, Jericho levei, alio kubo levei, hekhilo kutla kimya kubo hekhirei, akhirilo pamla ke, chekyo kubo kitsa levetsü, kubo levetsü. Tokulu, aji kipi, aji kike bushi, kilo chekelo. Panongu ya agla lo kemo agtom lai pu Israel ma agtom tomo, hekhiretsü agumna. Lehina, Joshua na gele pu Israel ma pa hetsu, hiya kushiva kya, hiya kushiva kya. Panongu no phuakelo ye Achan ipikeu timi lakhi no Jericho lo lukelo ipi pipe pa keu gholo no anhemgha qo shuna tsandi ghakai eno aphinhemgha aghili qo küsü peo aphikelo Israel mkemu lo küsü pesü ngo aghi keu phu pelve. Ile hino Alhou no pikeu ye Joshua vilo ye Achan ye pukave pa khine shiva pi pmoe. Timi lakhi Achan ipikeu Israel mgholo pukave keu tipau khine ghenguno Alhou no Joshua vilo Israel ye akhine shivai, Israel mi akhine shivai tipi. Ghenguno no, ningu ne thima sa keu ye. Ipu, Joshua vilo Israel ye akhine shivai ipi piveki kau pano phuakelo Achan no puka keu nga keu phutel vekelo Achan eno pa kipolem ko kümtsü atu khapeve khipthi pepeve. Ike tipa khau, panongu ghola hina akeu tipa shikim thele keu, tipa khau agla lo kelo panongu to kuloi thuloi, tile hina. Joshua no pau timi qo lo pikeu ye, akhine ye akitipu, akhine ye tokimla, akipka, akimki, hekipde, Alhou gholomo vekeu lo ye tokimla acheni. Achan no puka vekeu vecho, pashe lo aghüla lo kelo Jericho lo tokulu shilpe pa keu tipau kikipe lo aghüla lo kelo Israel mi kije auto mi khipe kete Achan hene ga uno. Akhine ye akitipoi, akhine lo tokimla ne, akhine lo kimsa kimshipoi ne, ikemu chou, kugho Achan kibo lo mkho apu khape ve khipthile no, shikimthe ye pu nungo lo akhine akeu tipau ikhipe Pe pu, he khe shikimthe pe pe ve pu tipau aghüla lo kelo tokulu nyungsi ye chou. Akimthe gholo tokulu ane, Alhou zaktsü pa pekeu lo tokulu ane, Alhou zaktsü pa pekeu lo aje kipi angwa ghaine pi pano Israel mkho sasü, itaghi pano tishi kitsü shilem ke, tipa philana, local church lo, ena akibo lo, akibo kibau lo, kimkhu no, Akhine shanke no, pave chono, pana kibo lo, akibo ye, akibo kibau lo, pana kibo lo mi, khuno kutam kyan keno, khuno chumzü shomzan keno, khuno hepyan keno, khuno kitim petim dolo mithe kumo khü khan kelo tim tipau vecho no akibo tipau lo akha kumlo ighiveni, akibo tipau lo athokha ighiveni, akibo tipau lo müsümha ighiveni, akibo tipau lo akithi ighiveni, cheno amlo ighime. Khuvilo mi pimla keu. Khuno kushile tsa ke pita, khuvilo mi pimla keu. Alhou no Akhine ve tsa Akhine akibo tipau lo kuve nge te ono. Akibo tipau lo Alhou sa shikim te ve ku, zumo ingo ve keu Alhou kuve ilo ke ten pi ye. Akhine khuno shila nge na Akhine pi phe ve kuno, pa kra pe sino, akukuho vilo pi ve ku akukuho no. Akukuho lo no pa je khipe pe pe ve tsike keu na akibo tipau lo. Alo ko na ina pe alo kuve ina pe. Same thing, Akhan no kukave pu Israel no, akto mi hujo je khipe pe video. Ekemo kukua Akhan no kibo lo mi pichire ke na kipa kau Israel no agla lo kela akto lo keu nung na chulani. Kito we, local church la Atughu Corinthian ake 1 ngo ajo 10 lo na tache. Atughu Corinthian ni ake 1 ngo ajo 10 lo na tache. Isheli, timla khi Akhine shive keu no Israel mi kümtsü Akhine jume aghime ithulu keu no Joshua ke 7 ajo 11 la. Alo no Israel ye kizü lo Akhine shive keu tila no cho Joshua ke 7 ajo 11 la. Local church lo Akhine akeu vecho akukuho lo alo kono kave chekeu. Akhine akeu vecho akukuho lo kidimo ve chekeu. Akukuho lo alo kono kave chekeu. Atughu Corinthian mi ake 1 ngo ajo 10 lo na tache lo no. Ampeu chisa ampeu no piva ke. Nongu gholo, khipau tomo chimana kele po iki phevelo. Ena kikhu no nongu ye view nani ke ipyo alo tsane ko chilpe pani. Kugho, Akhine shikimthe ve mo po, Akhine tipo, piphe shi phe mo ve mo po, Akhine tipo ha phe ve mo na kim ola khela ke na kim, tipo Akhine ve chono, akwa ho tipo lo, akwa ina tipo lo, akwa ho tipo lo, akibo tipo lo, aktipu irene. Akukuho lakhi lo, Satan lakhi lo, pakukuho lo alo kono khan keve, pakukuho lo, akukuho lo mlakini, pastor pasini, youth leader, Sunday school lo mlakini, church staff panongu dolo kidimo keu ipeghive kuma kuasha khapu, tipau nepi pimlapu. Deacon mi dolo kidimo, deaconess mi dolo kidimo. Ministry lo kajeli kuzono mnam ai peghepa kipna chilave po social unrest. Aqo aho kukulume aqo aho kukhila alo kuno kahave keu tipo ipeghive kelana akha keghin shi abza aku kuhan sasü aki atsütsü akeghin shuo kegolo kila aki hanla ki tinto tin dolon thep mo khine akhine shik sipe pa keu flush tipe. Akeghin shuo tove pu tipau igelo kumqo pu Alhou tsa lono Atughu Corinthian ake 1 ngo ajo 10 lono tache lo mla pe pa keu kümla tipau hile mla ke. Khono kibo lono khono küküpimi pe pa tono chuma ana aghikena, shumzü shomzü keu, hekipde kükü kiptimi totimi dolo mthemo keu, khüla aghile keu tipau akono, aje kavetsü keu, hoho kohe keu tipau shive keu kho, puma kuasha khapu itagha akono, eghono alo kono khapu, eghono küküshina nasha ako, alo moi pe ghile keu pa kushina ye nguye. Kichekipia achikhi pa kümtsa pu. Alhou timi qo gholo, ghono akhine lo ghivengina tilehi alo kono khave chekeu, tilehi aküzü na chhitove chekeu, timi lo alo kivi khave chekeu, alo chi timi gholo mla ke timi tiye pe pani. Israel na, Israel ke to ba jo pungu lo, Israel na akisakha pu Israel mi khine ghono akisakha pu, ayeghle he mlo ta apu, kuchop ze tisungwe pu. Akhine Alhou no kike shikela kela nina heki dek mla mla vai kim kümtsü pa ghono kasü mlo tisha pu avelo pano ike thopu khokhinepe pu akirin shuthu ke khau. Israel mkono tile he kuno kono inami tokimi so alhumthakimi tokimi so ani pushive kena. Tipaqo ngo atam tipaqo kümtsü pherengyu ka thashi tsü tipaqo tuku kadave ke khau alhumna tim tipaqo kape pau shishilol vekyu nungna mtsümi shethul. Khokhinepe akirin shikyu vecho. Ahape pa kyu ngo sagil vekyu. Alo he desi kove kina sachila sagil vekyu. Timna küsüp sa chikyo ahine msamaya mo mbo ki phelve po alo phuve kyu kumna. Shi phelkyu hile nungna tulai. Awo ngo gashi. Akirin gashi. Khokhinepe inkhu kyu gashi loto kulo akyu nungna ti itulai. Ugo Daniel na atsala shighi dolo timi kümtsü akükau Darius vilo ikhi kiu aveu pa angela pinke thono within 30 days atsala shighi dolo timi kumo pano lhou lawa akirin shimla. Ena atsala shighi dolo putu ta lhou lawa akirin shimla aghi keu ithile keu ye kaghape abong shu kila ke sileni. Ipi Daniel mithi chekeu qono Daniel no ghula tsütsa atsala lo küthü ta kirin shi chekeu ithang kihu puthaptsana akükau pula Daniel pithi le pene ye thechu shike amkhu shike. Ike kuchono akükau no pulo ye pu akükau mthi kipa kape chishidai pu aza shepu akhakucho pu kilave. Atsala shighi dolo timi kuno akükau Darius la avehu pimo pu pana lhou lo akirin shi aghi vengela kimpau kape akhana abong shu kila ke sileni ke aza shile. Ike tiye Daniel ju aneshu chekemi, Daniel ju ajibo chekemi, Daniel ju mthi chekemi, Daniel kape alhou sala sileni shi chekemi, ko ngo Daniel nani kucho pana aküpulu kumto, pala la kikhi akükau na pa kimye, akükau na pa kimla lo promotion shikte shikte. Le kimi ake kono Daniel ju akheshu. Daniel ju aneshu, Daniel na akeu shi akeu shi peni shimo, timi tiqo qono Daniel pithi vene tishi amkhu shike. Ike akükau ye mtha keke pa shekhi mqo no pa vilo kela tipau pulo vetsü. Hipau lono Daniel pithi vene shi ani pi pa ye thamoi. Ike mo pa je kipi pu ghenguno pa vilo ye ike alheu pini ke tono putu ta lhou mla mla ke pa ye ke kijem kushime ka kinme apta kushim ke ajaja aksher nishan ke ke pai polo pulo yo ki tishvene pipile. Azai pau shebo aga kulo asher shvekyu mtsimi she chulvekit khau. Ak thipu sita egvekela. Daniel le paye pana akupul kaha kimi akupul mikhemzi kimi ena pana amro kumto mishai mo kya ye. Ena pana ayeglo jaja ayeglo jekti rishai ga ye. Daniel le compromise shivin che. Daniel compromise ka kyu ye pana atsala lo küthü, küthü Jerusalem chine ki dau window khat be khyo kuna kishe no khokine ke in kuche kyu atsala shino dolo pai tipo shimo vin che ke. Ena kishe no paye pa window mo khale kuno itsi sulo sholo kuno kim kuno mo thabe ku in kha kyu shin che ke kim pai kishimo. Pana khupul chengela paye tipau küsüle moe. Pana khupul chengela paye tipau je shukhen keu paye msa moe. Kuhou paye akupul kumton ke, akupul kumton na amlom to kutishena. Paye akupul vecho amlom to na alhoro na khechengke ke. Daniel na akupul mkhemzi kem kimshara pena paye, paye kha ama sakike, paye akükau pulushi ma sakike, ena paye ta promotion shi, ta promotion shi je msha ama sakike, paye akükau favor shinke ona, akükau please shinke ona paye, pa window mo khare pa ai kha thailo, atsala la pana utuk tu itsi, akin shi je kyu, itsana ma akin shi, kyu mo shu len cheke. O maye, aphikit po khile po ni na ga izu ve pa, akhit po khile ni, nani ekle izu ve po kila na ma tsale sha dole, pana in kuin shike to in ko ave ki bu shiva, shai. Ike ma pa ya alo, alo simsa chekim ke, alo simsa chekim ya msa chemoi. Alo simsa chekim ya, akirin shin ke msa chemoi. Alo simsa chekeme, alo ghilipingi msa chemoi. Alo simsa chekeme, alo na nighe, nighe una kiri kyu mlaskela tiwa pingeme, pingkyo la msa chemoi. Te ona Daniel le, pa kibuna alo show, ki je achekyo, akumto achekyo, amno kumto achekyo, tiwa vechono, paye, itsana kinshikyo, tiwa ushimoi. Paye, akui tiwa khemeno, ole, nani egla kimnam thakyo lo wono, paga kikishin kwa lekyo, pana in kwa kyo kimnam thakyo, tineshi tiumushimoi. Ike ma tsala tipo asa ipo atipo sa chulve kemtsa paye. Thosilo toe Jerusalem kudau jupo puna atsala lo thuk thuk phakine besi in kuchikyo pa ke ta disha auleke. Ke ta disha auleke. Kushia Israel na ya khapcho kulo vekela. Pana na ve kushi vekela, pana na Yahweh, Jehovah la ve kushi vekela, pana ngo kushia Jerusalem kudau jupo in kuchen kya. Solomon akau no chine kishi khipesü Israel mi hekelo no aki khiphe pe tipau lo tsike olo kelo Solomon no khokhinepe ngo pune ishi nikhoe. Mono iku David pela shipe mo epu ipela uchine kishi peke. Nye shikhilae. Aki pa shikhipe ojalo tsghae. Iki pepe o tsghae ne. Ishi zalonga ela no um kimte ongwa kana aki pa shipe ngol vetslo. Kekhele kümtsü lo o kimi Israel mi ayeghi chekukile kile lo le pek namu. Kuwao panang no mai pu shimi la. Iwa Jerusalem chine ki hipa dau ju kuin kukela. Nono panang ke hin chul chlo, nono panang kungwa chlo ki. Solomon no khokhinepe ngo para lo la tishin kupe pa ke. Kucha kucha no, hipa ulo kelo, Daniel no Babylon no kum shik asu ve ke ulo kelo. O panang papa zana, Yahweh, Jerusalem no, panang thasum na chekeu, Jehovah tipau na chekeu kibalo haya khemo ke. Kiramu no, Daniel le pishipo, Solomon no pikhipe pa ke toi. Solomon no khokhine nei kono pana ngauna tikhali kümtsüla pana ngauna input pepa kyo toi. O Daniel ya ula tsütsü. Jerusalem chine ki kdo au ka kha pe khe na pa khokhine pe mona tsala lo thukta a ken shi chei. Wow, pa ngauna tipu ta she shurets ke ne pa lo kila Daniel am samoi. Daniel am samoi. Pa ye toslo te au ka kha pe Jerusalem kdo au ka khe pe lau ju khokhine pe mona. Atsala lo thukta a ken shi au ye. Heki desi taibo chulvekelo pa kagha pesü abongushu kila desi le kemu abongushu ye pa nkekhilve kipu akalo no tsumwe. Daniel ona am kushine kyo kwa kipa ko na kagha pesü abongushu kila sana abongushu no tsuchve peke. Khokhine pengo no in khuve kyo no akaka kyo agshi hipa ulo to kule himna akikho alho lo akaka himna lo kitau ye kai. Khokhine peng khuve keu kükave cho akthiplo khulvakeu. Khokhine peng khuve keu kükave cho no tomvakeplo tolvakeu, atsükeu akümzakeu. Daniel ye alho sümsa kemi timke. Tono pa ye msamoi, pa kim msamoi. Tono, nona alho sümsa keu khla kha chaye, no ye kim kho mum samonane. Nana na keu toi aka kushula khla kana aye kemi shuve kena. Atsa la tipo yo o shuve nane. Nona alho sümsa keu la acha pana pa ye tim sümsa kipu koma akümla khai. He ga uno. Apostle me ke kuma jom kuto kula Peter na khapem kono tim kom le tip ke. O nyung ye tim pulo sha an keu na alau na lo pulo shima sake. Timplo papu shaghe nunga lo pulo shima sake. Alo pulo shilo, nunga lo pulo shine, Peter na khapem kono tim ko kim tsirla tipke. Kapulun kukhuna akho to ye. Nona atsala la kishi Bible phena akirin shi chengena. Tipau na aulo no oju kim chipe ngwane. Nono atsala pekila nono Bible pipu nono khokhine pe akirin shikyo tipa hono. Alono oju kimchi pe ngol vene. Alono khuno ju kimchi pe ngol vagena. Pana khano to kulo ikhe. Alono khuno ju kimchi la agena. Pana khalo pana ajo pe sha kyo kimsa alono tsane. Akini tlane, akini tlane, alo tsi tlane, to kulo tlane. Alo kike tlane, ikhe ra kyo tlane, kithi kyo ke tlane. Thime kibe pa ko kimsa amena khulche kyo kumo. Bible phena akirin shi khokhine pe akirin shiche kimi khala alo no tse kimi kimi he pa ko ye tim lau na ithul chemo. Tim lau na ithul chemo. Kucho o kupulu ki pau kumla ye. Tim khoma nyen kemle ke, nya to mo chimo ke, nya hinen ke ipi kumsa na pau to kumla kumsa ka bes alo to kulu mumpe ngol ve, alo to kulo egil ve ke na kina. Aküpülü kümla, akhoto ana kina, akumto ana lo kümla ye, tipau ke. Tikhale kümtsüla, Alhou timi, mtsimi shei, timi ho papa ye, Alhou tipuno mtsimi shei Alhou timi shikha achini, ipi pike ko timi tipa ko khale, tikhale kümtsüla, adolo ki kümtsü, timi no panongu akümla lo ksa pe panongu kucheni. Timna panongu zümthi cheni. Timna panongu kothaile thacheni. Timna panongu phimo kihimo cheni. Timna alonga panongu gala akeu tipau zun ne pesi panongu anhe kushulauno panongu pithi lengeu tolo shicheni. Cruelly persecuted. Ekhono ai kisa shi. Alhou timi tipaqo pye ithakeu ado kümtsüla Alhou timi ye ado tipaqo sholucheni ke. Ikemu, khuno mtsimi shei aküpülü kümto shi Alhou shokhu de tongo vena. Atsalala Bible phikeu vecho no pano khokhine pe atsalala Alhou kuthu Alhou sasü kubo shikeu acheni kena. Akithipu sholu veke tsalani ghi Alhou no timi tipaqo sisolu vecheni. Daniel aketsüghü ajo chighi lo shell pisüve keu lo toi. Daniel kneel upon his knees. Daniel lo kona tipu sütsa chilve keno pana khokhinepu atsa la lo thosüla inkhu cheke toi tishi inkhu thuve ipi anike cho. Timi kutomo no aveksa sholuve kelo ikhina kümza pui eghampa lo kukupu khuweghi akeghi shichenge. Alo vilo kuchenge. Ikemu Daniel le tishimoe. Daniel kupule tishimoe. Daniel ye, pa ye thosüla shicheke toi Jerusalem chineki küdau, au khakha khipe khire püsü, Jerusalem chineki küdau khokhinepe zona atsa la lo ghuthu küthü inkhu achiu veke. Thosüla shicheke toi. Akitipu sütsa palau ighini phi zona pana thosüla na lo kuto atsa la lo ghuthu küthü khokhinepe Jerusalem chineki küdau jupo no inkhu acheke. Wow, akitipu sütsa palau ighini kena tipa tsala nighi pa ye tishi inkhu thuve ke, ena tishi inkhu akeu ve chono, alo no pa khü kha phive ke. Akau Darius na chikhive. Daniel na pulche keu lhol kena lo we. Daniel na pulche keu lhol kena lo kujo we. Akau Darius na. Iu timi kümtsü alo hipa kulnepi aza shuve na tishi na. Khono khono Daniel pithini am tashike na timi te koko ka pesi abongushu gila sive na. Pako pithini na cho. Ntsimi shishe shulma sa keu ye, Daniel na Alhou mtha kemi timi shi aghi pena paye. Pa pithiveni amkhishi ke qo pa ghi amkhishi pu hupa qo pithive keu shi ncheke. Daniel na aküpülü kümtsü timi shi aghi mo kepena paye. Pa ye hupa qo mjuchilenkeu no akükau mlo chuluve pu hupa qo pithivenkeu pa kipa qo mlakhivenkeu amkhüvenkeu keu shi aghi ncheke. Ikemu Daniel ye amkhükulu pichepesü Alhou tsüve. Akitipu sütsa timi no pa thivenkeu mkhishipu pa thivenkeu, athi no pa ghalvenkeu tsala, ighivekeu mtsümi shi aza shuvekeu keu, thokha kutomo pu pichepe Alhou tsüve. Amkhükulu ghi Alhou tsüve, anhekshi ghi Alhou tsüve, akhekshi ghi Alhou tsüve, jumthikeu ghi Alhou tsüve. Timi no pa lo alomo keu jeli keu shikena kümtsü Alhou pichekeu pa ye khokhinepe inkhu tsüvekeu. Pa pithiveni shi akighi no pithive pu pa ye khuluveke. Ningu no ntsimi shishe shi masa keu ye, kughengu no timi khü lakhi pu akithimu akhü dolo ngo vae, ipi pinikena tile hiye, mtaki phi hukumu khai, there is no neutral between death and life. When human life is at stake. Kughengu no timi no thiveni, pithiveni ipu tsa kha kütha shipe ngo vena, akitha khü tsa lo ngo veni kelo. Thiva, thiva, kha, kha ke thono, teküma dolo, mtaki phi hukumu khai. Keghenguno, olo lakhi, Ahasuerus akau tsa lo ghulokilo, Haman ipikeu no, Mordecai ngo Israel kümtsü ghi khile penikeu za, shive tsü penikeu no, Haman no, akini peo akau Ahasuerus aghotsü keu kutse penti. Ghikai, kg lakh küthü khetone lhokdi po kapesü akau kini po hulo sive tsünikeu pana agho peo akau tsüve. Ipu tile pana akau vilo pikeu no Mordecai eno hile Israel mi agho khui pala Israel mi aghi qoye. Opthi veni amkhishi che kemi qo keghenguno panongu khi khavenkeu aza shivelo pu atsala. Kuchopu kiye thaive upo panongu pithivenkeu shivena cho. Ikemu kuchou lo ye Haman no, akau Ahasuerus pithivenkeu tipau, mkhishipe pa keu tileghi anacho. Ikelo ye. Hile hi, akaliu Esther no pikeu no, pa ye pau kimkha phenike hono pa khau no mu pa haidam tai pik polo ye ba. Mordecai pakma küptsave pu. Ikelo ye, akaliu Esther no pikeu no, thire mu ine thire. Kha Vietnam ni eno Israel mi niu timi akchopu khulvekeu kümla mlai. Keghenguno, atsala tipani ye akau kila, atsa kükha kila, timi khone lo hengengelo pithire ngeza. Ikemu tila khukulu kula kya kyo ye akau na aksü chobo tsükeu, tipau bul kemi kena khawen tiunga lo ye. Atsa kükha kila, akükau no kusi kelo kumona pa ye timi khuma akau kila, atsa kükha kila ilo kemla, kile lo kyu ye pithive che. Ikemu kukuno khweva Israel mko, aga khui pala kyo, khi khaven kyo, aza shil kyo kukuno khweva. Keghenguno, akaliu Esther no pike, if I perish, I perish. Thike pu shaghi mu ne thinya. Ike mekile winke, atsala tipani akau, atsa kükha kilo keu tsala kumo kemu ne wine ke Israel mko. Noya aza shile lo ipu, ula ke te ni Israel mi pia ka kui pala kemi kümtsü. Chumo shomo pu ke kümtsü pu ula ta ke in shitslo. Ene ki tui. Ighola akhenimi kümtsü nighi tishasü akighini shinike. Esther na pe. Esther na pe. Ena kiu pe Mordecai na za shipu Israel mkümtsü, Jews mkümtsü, gholo küthü kükümüzü küzü na inkhu aku tipau tare kelo. Tiye akükau tsa kükügha kilo winke tsalani kumoe, ikemu Esther na tipa tsalani na akükau tsa kükügha kilo we. O, akükau no akipe khe thulupu jukena tile Esther kuthu aghive. Alhou kükana kümla shive keu. Khokhine pu akighini shikeu lo Alhou no kümla shive keu. Kükümüzü pu akighini shive keu lo Alhou no kümla shive keu. Achikhi kepoe. Tipa tsalani Esther e thinke tsalani. Pai thike zai. Ikemu pai thinke uz kholo tiu kumo pu Alhou no kümla shive keu. Ahasuerus akau mlo lo Alhou no. Kine kine kupu kine. Achikhi kepu lo no akümla shive keu, akükau no aksü chopotse, Esther na tipau kule, akükau no tipe. Israel mkhono gholo küthü, khokhine pu kükümüzü no inkhu keu lo, akükau Ahasuerus no ghuthu küthü akükau liu vilo. Nie ohengo kiu shi tsülepia, nono kula eghe no luisha ti kumo pu, iküka, iu kingdom tükhamu peso tsüvene. Ita kütsa avzü ita kiniu ghi akükau no tipe. Nyo aghengu no kushi tsülepia. Nono kula ghi ne ika igha ku takha ghi peso tsüvene. Ita kütsa avzü ita küthu ghi akükau no tipe. Nyo aghengu no kushi tsülepia. Nono kula ghi ye. Iu kingdom ika phire takha kutu lomo otsüvene. Lene, Esther na tithoe kushi vekena. Phuighi keu lo ye, Haman no na kau pithi veni keu shipe pa ghene keu phuipe vai. Akükau no tile na, akchighi pa kümza pulono. Haman no Mordecai tsikhine amla keu alana Haman tsikhive. Israel mi khike pu sha keu tsalani no, Haman lagha aktupu tile no khive. Uthu küthü, atsala küthü kükümüzü pu khokhine no inkhu keu lo, tipau küka kügha pe Alhou no, akükau lo akümla shive keu ye. Mordecai eno Israel mi khiveni keu tsau kumo kuno, uthu küthü akükau no, iküka phughi tükhamo tsüvene, kushi tsülepia, iküka phughi tükhamo tsüvene, kushi tsülepia, aküthü ghi tipe. Gholo küthü, kükümüzü pu khokhine pu inkhu. Uthu küthü, iküka phughi mo tsüvene pe akükau no pi pe ghi ve keu, khuno kea, khuno kea. Timi qo no Alhou lo surrender shive keu, timi qo no amlo ekho keu, timi qo no kha keu, timi qo no mlo keu. O sü mai nyo kumu shi mla va, ipi gha kha keu, Alhou no tipau chimtsü pu. Gholo küthü kükümüzü keu lo no, uthu küthü tolo, iküka phughi no takha tsüne pi pe no tishena. Pi pe so asha khala ye, panongu qo kukhulu ve keu Alhou no tishi akümla shi. Akümla hipau shingela, Alhou kümla kije shingela, amlo kije shipu, amlo kumto shipu, aküpün kumto shipu, aküpün küka ve chono. Thive mu ine thivi. If I perish, I perish. Thive mu ine thina. Israel mi khe pu, o Israel mi tije khe pu, panongu qo pukhun keu kümla le, kümla ine tishi pe no. Akümla hipau lo Alhou no tishi akighini kecho tokulu tsükiu thulu pa pai. Solomon no pa chine kishi khile ke khau. Paye ayeghi lo wazüpüzü, paye khokhine pu Alhou lo, igha mkhu inkhu apu no tishi no, paye pu thoi thopu, Israel no choke kümgha biscuit pa tsau no, ishi tolo, Israel mkhono tipau pekishe cheni. Ampeu Jisü no timi ghenguno pa khü kha peu, aghashe no pa cross lo thiveni akizü lo ipu pa Calvary kizü lo Ampeu Jisü no akighini shi keu ye. Paye ayeghi lo khokhine pe ngo pu, apu Alhou lo akighini shi. Opulo shi aghi khui pa ikhilu vesü lo. Ilo no keu vesü lo. Ikemu, ye igho kumo pu oghwe. Ye igho kumo pu oghwe. Ipi akeu lo pa khü kipe pesü. Timi ghenguno tsüve akeu kighini shi kelo, paye khokhine pu akighini shi ke. Pano thive keu lo tokulu, aye khakhina khapu thile sü lo kümtsü, kungalo kulu kula khakhe tsü keu hile ne pere. Peter no, Dorka khüthü keu lo ye, u lo no mishi pe pa amo ye kemu, Dorka thile aghi keu kuma ale, Peter no ighi püzü kile, timi qo khala keu ha pere. Eno tishi no Peter no khokhine pe, inkhu aye, eno tishi no pano, Dorka kuma kutau jupo pu, ithulu lo keu lo, ilo pu thothu pe, achikhi. Khokhine pe, inkhu keu, hipau ghi shilo tola keu Alhou no ishi, timi lo akümla shi akeu ithulu ani. Akighini ye, Alhou tsa, atsa pu Alhou tsa khile pu no Alhou pu lo, ino ku shi shangila shi tsüpeni keu, hipau kighini kumo ke akighini ye, Alhou tsa no pikeu ye. Ikemu akighini ye, Alhou no ipi lo ku shipeni shangila tipau shini keu lo ino kutu koi pesü, ngo khe keu kighini shi keu tipau no. Real prayer Alhou no luche keu kighini. Ikemu Alhou tsa hipaqo vethamla kethaküle ye. Eno Alhou tsa hipaqo vethamla kini kümtsü ighamuku qana kükhümüzü no Alhou vilo tipau tishi tsülo, tipau tishi tsülo, tipau tishi tsülo, ije za chin tiye pana shini shilu papulu Alhou dictation shava ke, Alhou mche tsa ave ke. Nono tipaqo itsümo kele kushima ke ta Alhou vilo kave ke, tipau ya kirin kumai ke tani. Ema Alhou tsa keküle ye. Akükümüzü ko khokhinya na Alhou vilo akirin shikiu ye. Nye o kulo kiu shike kwa nja. Nye kishi khuma sa kya. Nye o renglo kiu shi tsin kya. Alhou no lo akiu kirin ye, akirin tipau ye pi. Alhou tsa na kiri tishi nyungo lo ithulani. Akirin ye. Amizü lo venkeu tipau khata pe khire pu, atsüka lo venkeu, ahukika tipau khakhisü pu venkeu, akirin na kunga lo venkeu khadu, ipi Alhou tsa na kiri, nyungu lo pi bani. Akirin ni hipau no, aküsü shi pivil cheni, akirin ni hipau no, aküsü pithe, timi chukhive timi khuthu phakisü shi pitipau, shi pivil ve cheni. Prayer has the power to cure sickness and disease. Akirin hipau vechon. Ikela ya kishi inkhun keno hukumu no pi khere mana cho. Ina kile ngopu inkhwa ngena tiye na lo sasü kütsa akyo ai. Ina kile no ina hephopu. Ina kile no kapu. Ina kile no mlopu. Ina kile no inhezi pijipu. Ina kile no ighampa lo vilo inkhwa ngela tiye na lo kütsa akyo ai. Ena lo no pulo shira ya lo no kile no ikhujega no kile no ipsa nanye. Ikela ishi tikhello ye, suva ye, nyuva ye, akirin kishim phuve ne, akirin kilo phuve ne. Akirin kilo ne pera, kilo sita ye ku pera nja. Ano no penke, tishna ne, ishna ne, no ye tinche ne, no khinche ne, no tishivele kane, no ishivele kane. Akirin ki tipaqo lo akiu, akichiu lono. Atumu tsaza chekemi, asamo tsaza chekemi, kikhi gu, tumi tsaza chekemi. Utu ta kükümsü la ipe kiri kaghi pesü ki, tipau hu timi la pipu tipau shi keni shi ka, tü aghi keu tipau hu, tipau sa sa che keko tipau ko, ake kemu akirin akuchou ye. Nono kile no mlai popu. Nono kile no Alhou ave pu shepo kapu mlo pu ighamko Alhou vile kine sile kanyena. Tino nono akirin ake. Alhou no, Alhou pulo shebe ka, Alhou no kile no khuzhou nange. Nono kile no Alhou ithulu nange, nono kile no Alhou sasü kushou nange. Tsütsala, no damli, aküzü lo kha aghi aye, aküzü lo kha aghi aye ta keu, tsütsala no damli, alo hede keu khüla kha aghi aye, chukümzü shokümzü khüla kha aghi aye, tsütsala no damli, mithe kumo laghi jeli, kitim totim dolo mithe kumo laghi jeli, Eno keu no Alhou, sütüzü gha keu ghale, ghau ghale, khü chukümzü, shokümzü, khüla kha gha ye. Panongu gha uno, khokhinya pesü, kamlo no Alhou vilo inkutsülo. Eno Alhou no, panongu, sasü, akivi la kila sa kitsüne. Tsütsala nono, o khüla nono Alhou mta keve cho, ikhriye meaningless, aki ki kha keu khüla ngo ghai. I have got nothing to do anymore. Ne kutau kümshu kepu khagai. Ilolo kümsü kümsü khala mogai. Ne kha kiki khagai kümsü lagai ye. Noye khokhinya pesü Alhou vilo khulo, tisha ye. O khüla meaningful, akiki akikha Alhou no. Kicho kemnun pu kasasükle uyananke. Tsütsala, khwala, alo la kiri kümsü phenla pu nia abo kümsü ilo lo kum kha pi kümsü aga ye. Noye khokhinya pesü Alhou vilo inkulo. Noye Bible pilo, Alhou no tsana ne, no khokhinya pesü akiring shilo. No abo kümsü ki o kükümsü, olo lo kum kum kahana ki o, alo kum kaka ve chong ne, thime kiri ka pesü Alhou no. O shepchi tsina ne, alo tso olo ne, alo kono olo ne, tsak tsale ki olo ne. Noye ki shi khu le masa kele poko kümsü kümsü. Tiye nono khokhinya pe Alhou vile kinge tslo kin ko keve chong. Alhou kum kin thano lo la kümla shi thre keu ke. No ya ke bul khati pitine, no an cho khati pitine. No khul ke bul la lo no sasü chene. Zala kim khala. Niye Alhou la la juku ku mu khagai. Hopeless, hopeless life. Ighin keu le irang lo kumu pishipo ne po shirana ne keu ne kumu ithulu amo. Hopeless life. Aki ki kha keu, aki music kha keu. Iu future kum kha keu. Tipau khala ga ye. O emptiness, o la ku kha keu pa kok cho po Alhou no o khala shep chit sana. Noye aki ki kha khu ve pengyu. Noye la ku aki kha khu ve pengyu ye. Nono khokhinya pesü Alhou vile ki metslo, ila kha ketslo. Iche ke slo ke ve chono, Alhou no oplek po shil kanane. Khwala, noye Alhou lono paha papa kim kim shagaye. Ampeu Jisü ye oxhine ghenguno khiveno, khove eno paye xi khivei piu nono kipau chimlana ghaye. Noye kipau pululuvemasa, eno nono chilpla eno nono kipau pulumlapu Ampeu Jisü pe oushimona ghaye. Amizü no mheghi ketono kungano mheghi kumoe. Yono noye Alhou lono pahave kimtime. Yono nono Alhou phuluveni chapana pa, no khene na ayeghi lepu, tleno ayeghi le ipa Alhou vilo kane inkhulo. No khokhine na Alhou vilo pilo. No Bible pilo. No khokhine na Alhou vilo, Alhou vilo, Alhou vilo pilo. Ni akhine mike ikimiye tsülo. Ni akhine mike ikimiye tsülo. Tishena, Alhou no, nono khokhine pesü okeno, khokhine na ayeghi le pe inkhu akeu alana. Noye tleno Ampeu Jisü sasü kushon nani. Noye tleno Alhou ithulu nani. Alhou pesü oushun nani. Khokhine püzü inkhu chekeu ye. Kneeling down, praying on knees, that symbolizes. Khokhine pe inkhu chekeu, tipau kikhi akho kuye, reverence, Alhou lo, akim pheplo akeu keu lo, okhi kipe pesü, tsiri akeu, okgha pesü Alhou kizü lo, akho kikhi ushive akeu, chunne akeu, eno, niye tokulu kula kumu kaha vai, ipyu ghagha aveksa, ghagha Alhou lo igha akeu, igha pu akeu, michuk ke nono Alhou kizü lo, khokhine pesü ngono inkhu akeu. Eno nono tomla de keu kümtsü shilunke Alhou li khina keu tono kutami, kuno mu shimlai. Tighenguno, keu nono Alhou kisa no tsügha peng, nono Alhou kisa keu khemla ngena kibono, opu khotpe süpu polu veng keu ye, nono khokhine pesü, Alhou vilo inkhu keu vecho ikina, atsügha paulono, Alhou no, okha khepelo nani, eno, timkhalo tomla de chekeu tokulu, ighi chekeu ye khokhine pesü, Alhou vilo inkhu keu vecho no. Fighting the battle on knees. Khokhine pe inkhu keu ghishi, ibe keu aghishi, hipau lo khokhine pe inkhu keu lono tokulu, ighi keu no alo alaghi, kutau kum khai, hipau pesü, Alhou shepe shive tsani, chimkini kümtsü antu no kümtsü kini.